Vawisun hun Pathienin hun ṭha tak el kohranhai a mi pek a. September beiruol ei local senga Pathien thu, i Pathien tuok dingin inzo rawh ti thupui hmangin ei inchuk a. Vawisun hun beiruol intuokkhawm a ni tawp ni tak el Pathienin a mi hei ṭhuoi tlung nawk hi ropui ei hang ti a. A hmasan ei Pathien kuoma ropuina le chawimawina a tharin ei inhlan ni raw se. Kei khawm hi beiruol intuokkhawm centre pathuma Muolvaiphei, Rengkai le Saidan centre-in Presbytery standing chun a ruot a. Chutaka chun kei khawm Muolvaipheia chanvo chang dinga ṭhuoituhai ditsakna ka hei dawng hi ropui hlu ka hei ti a. A hmasain ditsakna, chanvo mi petu le ka hringna mi hlatu ei Pa Pathien kuoma ropuina a thar takin ka hei inhlan ni raw se. Le zani zan le vawisunhai khan Pathien thu ei lo ngaituo tlang ta a. Zani zan a thubul Amos-a history dam, Juda dam, Israelhai history dam. Zani khan chutaka inthoka eini tieng panga Pathien thu ei inchuk dinghai ei ngaithlak a. Vawisun khawm ei inbuotsai dan dinghai ngaithlain hun ei lo hmang a, vawituk khan vawisun ni khawm hin hi lai hin la hei cham inla ka nuom a, iengtin am inbuotsai ei ta ti hi tuta ṭum September beiruol ei nei hin kei khawm thuhril dinga chanvo an mi hei pek hin ka lungril a thar khawpin ning ka hriet a. Inbuotsai hi a poimaw tak zetin ka hriet a nih. Pathien tuok dinga inbuotsai, Pathien tuok dinga ei lo insingsakna hi a poimaw bek bekin ka hriet a. Chuleiin chun vawituk hin point pathum, vawisunin point pathumin Pathien ei tuokna dinga ei lo inbuotsai dan ding tiin point pathum kei khawm ka hung insiem ve a. Chuonghai chu ei ngaituo tlang dingin ei hang dit a nih. A pakhatna chun Pathien Krista ei tuokna dingin ama hung ei lo tuok a, annawleh ei lo inbuotsai a, annawleh nitin ei hringnun ei khawsakna a lo porche ta. Chu mi hremna inthoka Krista hungna ding ei lo inbuotsaina ding chun a pakhatna ka hei dit bek bek el chu Pathien Krista sandamna chang ei poimaw a nih ti hi a hmasa taka vawizan hin, vawisun ni hin ei hang hril tlang ding a nih. A pahnina chun Krista ta dinga tuor, tuor ti hi suknawmna, vairama ringnawtuhaiin an mi suknawmna a, ei biek in amanih, ei hringna amanih an lak ti ding kha vawisunin ei thlur tum naw nih. Ei hang thlur tum chu Krista ta dinga tuor chan ngama ei inbuotsai a poimawin ei hriet a nih. Le a tawpna taka ding chun ama anga inthieng ding ei nih. Chu dinga Lalpan a mi sandam, a mi intlanhai a nih ti hi vawisun hin point pathuma hei inpawl tlang ei nuom a nih ti chu ei hang hril hmasa ni raw se. Chanchin Ṭha Johan bung 3-na, chang 3-na hei tiem ei tih. Bung 3-na chang 3-na chau hei tiem ei tih. Isun a dawn a, a kuomah, ti tak zetin, ti tak zetin ka hril cheu hi, mi tukhawm an pieng thar naw chun Pathien ram hmu naw ni hai, a ta. Pathien thu thienghlim ei tiem, Lalpan ei chan senga a tharin mal mi sawm pek raw se. Chanchin Ṭha Johan bung 3 chang 3-nain ti tak zetin ka hril cheu. Mi tukhawm a pieng thar naw chun Pathien ram hmu naw ni hai, Pathien ram hlu naw ni hai, lut thei naw ni hai ti hi a hmasa taka ei hang ngai poimaw em em el chu a nih. Pathien Krista hung nawkna lo inbuotsaia lo tuoktu dinghai ei ni chun, vawisuna kohranhai hi a hmasa taka ei inzozamna ding chu Pathien sandamna hi a nih. Sandamna chang loin ieng angin lo inbuotsaiin lo tuok inla khawm, Pathien sandamna ei chang si naw chun, ei inbuotsaina kha a thlawn ding a nih ti hi vawisun hin ei hang hril nuom a nih. Chuleiin chun hi taka hungtuhai popoin, vawisun ei thupui chu sandamna chang a na, sandamna ei chang ta si a ti zawng khawmin ei lo ngai el thei. Amiruokchu sandamna chang anga inngai mi tam tak hi sandamna chang lo, Pathien le la intuok lo khawm hi ei lo um thup nuom a lo ni ti kohran a hin mak khawp el a nih. Chu chu mihai testimony tam tak ei ngaithlak a inthawkin hriet thei ropui an lang a nih. Upa Manlien, tlang kan um lai khan a hril hlak a, ama khawmin a poi a ti ka hei ring chuong naw a, kan um lai a hril chu. Ama khawm Pathien sandamna changa lo inngai, rongbawla khawm lo fe ta, khanga lo um laia a beidong zie a hril voi khat kei khawm ka ngaithla ve a. Kei khawm nin iemani sandamna thu an hung hril a, annawleh thil dam ka zuk thaw suol kek hin ka nuna hin buoina iemani um a ti naw. Kei hi hremhmun tla dinga inngaina neiin buoina ka nunin a um hlak a. Chu pha pha chun electric post hi lung pathum ka lak a, ka deng fuk chun piengthar ning ka ta, ka deng fu naw chun ka piengthar naw ning a tih ka ti a. Ka deng fuk chang chu ka hlim thei khawp el a nih ti a. Amiruokchu ka zuk hlim a chu sawt naw tia khan ka nun kha a buoi nawk hlak a nih ti chu. Chuong ang chu eini vawisuna inkhawm lai khawmin lo um pal ei ti ti hi inlau um tak zet a nih. A san chu Krista hung nawka a mi thienghlimhai lawra, annawleh Krista hnuoia hung ṭuma a mi thienghlimhai le rorel dinga hung phain ṭhang ve naw pal ei ti ti hi vawisuna inkhawmhai inlau um tak zetin ka hriet a nih. Chuleiin chun a poimaw hmasa tak chu miin Pathien ram a lut dinga, Pathien ram a hluo ding le Pathien le intlawn le Pathien le inpawlna ding chun Pathien sandamna hi a poimaw hmasa tak chu. Chu chu Evangelical kohran khawmin hi a ngai poimaw hmasa tak sandamna. Chuleiin chun vawisun hin hi sandamna a inthawkin lo inher hmang pal ei ti ti inlau um in ka hei hriet a, ka hei hang hril a nih. Pathien sandamna hei ṭhat zie hi ka ti a ka ngaituo hlak annawm. Ka lo hril ta a, ṭhat zie hi ka ti a Eden huona khan, Eden huona khan Pathienin a mi siem a, ama angin, ama anga um ding le ama inpak ding le ama chawimawi dingin Pathienin a mi siem a. Amiruokchu Eden huona khan thaw kim naw nei ning a tih ka ti hlak a. Hrilfie bu commentator hai chu tam tak chun ziek naw, amiruokchu ka ngaidan ka zuk hril lang zak zak a. A san ching leia ka hei tiem. Pathienin mihriem dit ti, Pathien dit dan mihriemin a awi naw char khan, annawleh Pathien dit dan mihriemin zawm lova ama ti anga mihriemhai kha an zuk khawsak char khan, Pathien le khan an inṭhe a. Pathien ṭawngsephur, Pathien naua inbuk ni ta lo, Setan naua an inchang lem a ni chu ti. Amiruokchu sandamna cross lera Lalpan a mi pek ruok hi chu vawisun niin a ropui ka ti a em em. A san ching leia am a na, cross lera sandamna mi pek ruok hi chu inhmang thei ta loin Lalpan mi pek a nih. Pathien inpakin um raw se. Chu chu inhmang thei ta lo, mihai mi lak pek thei lo sandamna Lalpain a mi pek a. Chu chu ka lo hril tawng ta, Kolosa bung 3-na chang 3-na khan a mi ti pek a nih. In thi ta, in hringna chu Pathien a chun Krista kuoma thupin a um si a, a mi ti pek a nih. A san ching leia am a na ei ti chun, suola chun ei thi ta a, Krista chun hringna thar Lalpan a mi pek ta a. Amiruokchu ei hringna kha Lalpan mi pe kir nawk ta loin a naupa Isu Krista a mi thup pek a nih. Chu chu Kolosa bung 3-na chang 3-na khan a mi hril pek a nih. Chuleiin chun mihai mi lak pek tum hai sienla khawm, lak pek thei ta lo dingin a naupa a mi thup pek. Vawisun niin lak pek thei ni inla chu, nang le kei hi Pathien sandamna chang khawm ei um ka ring naw ni chu ti. A san ching leia am ei ti chun, famkim lona khawvel, ni tina suksuola tlan zing zinghaiin ei kawl ṭha thei ka ring. Khawvel mawina le ropuina dit a, ni tina ke pen zing zinghai hin ei sie ṭha thei zing ka ring. Eden huon nek khan a rap thlak lem ka ring. Amiruokchu Lalpain a mi sie ṭha pek a, nang le kei. A mi sie ṭha pek a, chatuon, chatuona inhmang nawk ta lo dingin Lalpain a mi sie ṭha pek a. Chuleiin chun ama hung nawkna inbuotsaina ding chun a chang hnuoi kan inti naw am a ti a. Ei hringna Krista hi a la hung nawk ding a nih. Chu hringna Krista nei lovin lo inbuotsai pal ei ti ti inlau um tak zet a na. Hi lai thu hi ka ngaituo a ka hril, ka ngaituo hin Pathien thu hi a va ropui lawm lawm deu ka ti a, ka ngaituo rawp hlak a ni chu. A san chu, ka ngaituo rawp hlak chu, Christmas-a hla ei sak a, ro felin an rel nuom naw, tling lovin an ngai hram hram an ti a, ei sak a. Tling lovin an ngai hram hram leiin eini hi Lalpa'n tlinga a mi ruot a, fela a mi lo ruot a nih ti ei hriet a, ei lawm em em, ei inpak, Pathien ei chawimawi. Van Jerusalem thar ama'n a mi thienghlimhai ṭhuoia ama kawla ei um pha chun hi hla bawk hi ei la sak ka ring chu ti. A san chu, tling lohai hi Krista zara Pathienin tlinga a mi puong ding a ni tlat a ni naw. Ro fel takin rel nuom sien la, ro indik takin rel sien la chu, vawisuna hi taka ama inpak le ama chawimawihai hi a tling pakhat khom ei um ka ring nawh. Amiruokchu, tling lohai kha a naupa Isu Krista zara tlinga mi hmung a ta, a naupa Isu Krista zara fela mi puong a ta. Chutaka chun mi fel le mi thienghlim anga Lalpa'n a mi siem dinghai ei ni, a ropui tak zet a nih. Chuleiin chun ama sandamna changa, ama sandamna hi bi chieng nawk dingin vawisun ni hin kohranhai ei infiel thar tak zet. A chang hin chu, ei ring fut fut khom hi Pathien sandamna lo la chang lo hi ei lo um nawk ngul hlak a ni chu ti, mak khop el. A san chu ieng lei am a na, ṭhatna lei dam, felna lei dam, thil thaw leia Lalpa sandamna hi lo chang mi tam tak hin an lo tum rawp hlak a. Amiruokchu chuong chu a lo ni naw. Ama ringa, ama ta dinga nun inpek kha a lo ṭul si a. Chuleiin chun chuonghai tam tak chu nun buoiin an um nawk rawp hlak a nih. Chuong ang tam tak chu kohran lai dam hin ṭhuoitu, annawleh pastor khom ni sien la, upa khom ni sien la, local committee, nuhmei committee ding khomin, mizie pangngai ṭha, nun pangngai ṭhahai hi ei lo ruot nawk lul hlak a ni chu ti. Amiruokchu ei mit a var naw, ei lo hmu naw ning a ta. Amiruokchu vawisuna hi taka hung khawmhai po po hin, vawisun ni hin Pathien le inthuk takin ngaituona thar nei thar nawk inla ti ka nuom tak zet. Chu thar nei nawkin Lalpa sandamna hi ka chang tak zet am? Lalpa le hin kan intuok tak zet am? Lalpa hi ka nei tak zet am ti hi vawisun ni hin inen thar nawk inla ti hi ka nuom tak zet. Eini hi inen tharin, in-check thar nawk inla. Chutaka chun Lalpa sandamna ei la chang naw chun Pathien tuok dinga ei inbuotsaina ding kawnga hin Lalpa sandamna chang dingin vawisun ni hin Lalpa ko thar nawk dingin hi taka hung khawmtuhai po po ei hang ngenin ei inditsak tak zet a nih ti chu ei hang hril a nih. Ana, Pathien sandamna lo ṭhatzie hi ei hang hril lut ta, ka ngaituo hlak a ni naw. Reverend Ngamlal Chawl hla phuokin, "Tu'n am thiem naw min changtir an ta, thiem min changtirtu chu Krista a nih, kan singna renga," ti a lo phuok a, ka ngaituo hin ṭha hi ka ti, "Tu'n am thiem naw min changtir an ta." Krista sandamna ei zuk chang char hi khawvelin misuola mi puong hai sien la khom, Lalpa chun mi fel ei lo ni, ti rel che lo ni chu ti, a va mak lawm lawm ka ti a, ka ngaituo hlak a ni chu ti. "Tu'n am thiem naw min changtir an ta, Lalpa a nih thiem min changtirtu chu." Chuleiin chun Pathien sandamna hi chang dingin ṭhang la thar tak zet inla ti hi ka nuom tak zet a nih. Vawisuna, vawituka ei san ti, ei subject hriltu in a hung hril ang khan, hun lawmum, hun ṭha Lalpan a mi pek lai hin, sandamna hun dinga Lalpan kot a mi hawng pek lai hin, ei inbuotsaina ding point hmasa taka chun, chu hun ṭha a mi pek lai hin Lalpa sandamna chang dingin vawituk ni hin inbuotsai thar nawk inla, ṭhang la thar nawk inla ti hi nuom um ei hang ti tak zet a nih. Le a pahnina lut ei tih. Thilthawhai. Thilthawhai bung 14-na ei en chun, bung 14-na chang 22-na chau hi ka tiem nuom a nih. Ei en chun, rinumna tam tak tuorin Pathien ram ei lut ding a ni hrim a nih, tiin inchuktirhai lungril an sukdet a, ringna chun an um zing dingin an infui a. Krista ta dinga tuor, Krista ta dinga chân. Ei hang ti hin, vai ram amanih, ringnawtu rama an insukdudanahai kha voituk hin ei lungrila hei sie hmang inla ti hi ka nuom tak zet. Pathien sandamna chang, Krista hungna dinga lo inbuotsaihai hin, Pathien ta dinga ei chân ngam hi voituk hin a ṭul tak zetin ka hriet a nih. Lalpa ta dingin chân ngam ei nei am ti hi ei zawna lien tak ni sienla. Nitin ei bazar fena a chân ngam ei la nei am? Pathien ta dingin ei tuor ngam ve am ei chânna kha ti? Voisun ni hin ei insui dingin nuom um ka ti a, annawleh nitina ei office fena, annawleh nitina ei lo sinthawna, voisun ni hin chân ngam ei la nei am? Hi lai pulpit-a bawk hin ka lo hril ta. Siemtharna ei ti a, a hming hi a mawi em em a nih, siemtharna hi. Kei khawm ṭawngṭaina voi tam tak ka lo sam hlak, kan kohran, ka insung, ka nau le tehai, kei khawm ṭhangsain ka nuhmei, mi siemthar rawh, min din thar nawk rawh ti hi voi tam tak ka lo hril hlak a nih, ka lo sam hlak a nih. A hming a mawi em em. Amiruokchu ka hril nuom chu, siemtharna hi a hming a mawi ei ti a chu, iem a na ka hril nuom tak el chu, chân ngam nei naw chun siemthar ei ni ngai. Ei chân ngamna hmun peia Lalpan a mi siemthar lem. Voisunin ei lo sinthawna, khêl hrila ei hlawkna ding hmuna ei chân ngam am ti hi ei ngaituo dingin ka nuom. Bazar ei fena hmuna, khêl zuk hrila, 1000 ei hmuna ding hmuna, Lalpa ta dingin ei chân ngam am? Ei chân ngamna hmun peia hin Lalpan mi siemthar a ta, ei mimal nun hi Lalpan min din thar nawk tak a tih ti hi voisun ni hin ka hril nuom em em a nih. Chuleiin chun, mi siemthar rawh, ei hang ti lel hlak a chu, siemtharna hi thil intak tak chu a lo ni ding a nih ti hi, hi lai thu ka ngaituo hin a min ngaituotir hlak a ni chu ti. A san chu, chân ngam lo hi ei hau em a ni naw maw, ringtuhai? Chân ngam lo hi ei hau cheng cheng a nih, kei khawm ka hau tho. Voisuna in hma bula ngirpa khawm hi ka famkima ka hril chu ni bik hau naw. Chân ngam lo. Pathien ta dinga zuk nghei a, zuk tuor met a, ama le zuk inthlan el ding ka ngam nawna hmun, voi tam tak Lalpa ka sukmuolphona hmun hi a lo va tam lawm lawm de. Chuleiin chun, eini khawm, Krista nghaktu, Krista beiseitu, Lalpa hung naw nghaktuhai hin ama ta dinga tuora ringuma ama le intlawn dingin Lalpain a mi dit tak zet a nih ti hi ei hang hriet dingin nuom um ka hei ti tak zet a nih. Israelhaiin ieng lei am a na, i Pathien tuok dingin inzo rawh, Amosin a ti. Pathien ta dingin an chân pei ta naw a, Pathien ta dingin an tuor ngam ta naw a, an mihriem nuom zawng angin an khawsa ta leiin Lalpain Amos hmangin i Pathien tuok dingin insiem zo rawh. Voisunin te eini, Lalpa kohran mi inti, ama sandamna changa Lalpa le voi tam tak lo inbi tahai hin, lo inpawl tahai hin chân ngam ei la nei am ti hi ei ngaituo dingin nuom um ka ti tak zet. Nunghak tlangvalhai khawm ni sienla, Lalpa biek neka mobile zuk thaw mei mei dam, annawleh Lalpa le inpawl neka mobile zuk en mei mei, YouTube hai, annawleh social media tam tak zuk en mei mei dam, chuonghai zuk châna Lalpa le darkar 1 zuk inpawl khawm ngam ta lo. Ringtu ṭhalai lo ni pal ei ti ti hi inlau a va um lawm lawm de ti hi voisun hin Israelhaiin Pathien hnam thlang, ama chanchin ṭha thedara, ama chanchin ṭha puongdara, ama ta dinga ringum dinga a hnam thlanghaiin Pathien ta dinga tuor, chân nuom ta lovin an taksa nuom zawng an kei lut a. Milim pathien le an inchal rem a. Milim pathien le an inchal rem el an naw. Khawvel khawsakna mi rimsihai an hneksawr a. Mi rimsihai chan an lak pek a. Anni le anni an insukhausa a. Amiruokchu, chu tak chu Lalpa dit dan a ni naw ni ti chu Amos-a khan chieng em emin ei hmu thei a nih. Chuleiin chun ei inbuotsaina hin eini ringtu nun seng hi ei inngaituo thar nawk dingin nuom ka ti tak zet. Lalpa ta dinga ke pen le Lalpa le nitina leng hun khathai hin khawvel ropuina hi ngainain khawvel tieng hin mi hip bo nawk hlak a ti ti hi inlau a um tak zet niin kei hriet a nih. Chuleiin chun eini khom Lalpa ei tuokna hin suol ei hmabula hung tlung hai po po chan ngama, ṭap a ṭul khoma ṭapa Lalpa le intlon dingin kohran hai hi ei infiel thar tak zet a nih. Joseph nungchang hei en inla, a ropui hi ka ti em em a nih. Potiphar a nuhmei le an chungchang khom ei hriet a. Khawvel ngaia chu thil beisei um le khawvel ngaia chu thlemna do intak um tak ning a ti ring a um. Amiruokchu a Lalpa Pathien a ṭi leiin khawvela inhoi tina ding kha chanin jail run thim khom bel a bel ngamna kha vawisun niin ei inchuk hi a poimaw ka va ti lawm lawm de. Eini hi taka sinthaw, ei sinthawna inang seng naw nih. Ei khel hril lei dam, annawleh thil dang dang ei thaw leia hausa thur thur ding khom ni inla, chan ngama mihai mi nuisawn vawisunin um inla khom Lalpa'n mi la dom sang tho tho a ta. Hi hnuoia chau ni loin van Jerusalem thara khom Lalpa'n a mi la chawimawi ding a nih. Pathien inpakin um raw se. Chu chu vawisun hin eini khom ei ena chung tieng pang chu ei khir tlat hi a poimaw ei hang ti tak zet a nih. A lum bawk a, thu hril intakna chu min lo kun deu ṭhupa an mi ṭawngṭai pek ang deua um hin an tak a. Zing ṭawngṭai a dam, ei chawl lai dam khan kun deu ṭhupa mi lo ṭawngṭai pek tam hai sien la se ei lawm deu a. Ei thu hril lai tak an lo kun a, an lo kun deu ṭhupa ṭawngṭai tei mawm taka an um hi ngawk a um ve ang reng khawp el chu. Chuleiin chun ei ta che ang thil zak mei mei ni chu ei lo inthei khom in ṭhang a ta. Amiruokchu ei lo kun kha ngawk a um ei hang ti thu chau a nih. A lum bawk a nih ka hei ring a. Kei khom voituk khan coat le ka hung bei a. A dei dim a ni ka sawn, a lum khawp el a. Tin khan che, chawhnung ka thu hril ding a ni bawk le. Coat le chu ka bei ngam naw ding a nih ka ti a, kei khom pastor quarter ka hung sie a. Le, ei hei meng hram hram ei ta, naki le bu hei fa khawp ei ta, ei hadam pha pha le, ei la kun tlang dinga ngai ei ta ṭha ka ti. Tu hin chu hei meng hram hram tum ei ta, a ṭha el dim ti chu kei ngen a nih. Le, i mana ei hang hril kha, iengtin am a na ei inbuotsai ding Krista hungna. Pathien ta dingin ei ti a. Chu taka ei hang hril chu ei point chu Krista ta dinga chan. Chan ngam ding ei nih Krista ta dinga. A san chu ieng lei am a na, eini hai khom a nau ei nina dingin a iengkim a maksan a. A van ropuina a maksan a. A lal lukhum a chan a. A lal chungpha a chan a. Nang le kei hi nauva, Pathien nauva a min buk a nih. Vawisun ni um eini khom Lalpa'n a mi sandam anga hringnun ei hmangna ding a ni chun khawvel ropuina chana ama ta dinga ke pen hi a ṭul tak zetin an lang a nih. Chu chu ni thil intak tak chu, chuleiin chun ei inchuk tlang dinga nuom um tak zet a nih. San chu, ṭum khat na tleirawl ti inla a sawt ta. Rengkai hotel-a khin pakhatin iemani hlep ruk chungchang an hril a. Kei khom kan ṭhung ve a, an hril a. Hotel pakhata an hril a. Zu rui deu but a ni pakhat hi. A thawk vatin a hung ṭawng a. Mi hlep ruk chu hril hril naw ro ve, nangni khom crore 2 crore 3 hung pe zuk hai sien la cheu chu, hi laia thlarau mi fut khomin in pai zuk el thei naw ti a. Ka lungrilin a ti thei ngai naw, khawlai hmuna ka fe khom. Chuleiin chun vawisun ni hin hla pakhat naupang laia hnungtawl hla kan ti hlak, ka dit thar em em a um a. I ropuina po po hmu dingin ka mit mi sukvar pek. Tangka le rangkachak nekin ka ta dingin a ṭha lem a nih, hla tawi te chau. Chuleiin chun eini khom khawvel ropuina hi Lalpan ei mit mi suk dal pek sien la. Ama hmu thar nawk zuol thei dingin Lalpan mit varna kohranhai hi ei inbuotsaina kawnga hin mi pe sien la nuom a um tak zet. Annaw chun, a chang hin chu, khawvel ropuinain kei rongbawltu ngei khom a mi hipin, voi tam tak kei khom chung zawnga chun ka lo ṭap rawp hlak. Amiruokchu Lalpain hnuoia ama ta dinga ringumhai chu vana chauin Lalpan mal mi sawm naw nih. Ama ta dinga chân ngamhai chu vana chau Lalpan mal mi sawm naw nih. Hnuoia khom mal mi sawm a ta. Van Jerusalem thara khom ropuiin Lalpan a mi la lawm lut ding a nih. Ti hi vawisun ni hin ei hawn dingin nuom a um tak zet a nih. Chuleiin chun chanchin ṭha khom mi tu khom mi zui a nuom chun mani inhnawlin a cross putin mi zui raw se a ti a nih. An tak awm khawp el a ni ka zuk ngaituo a, mani inhnawl, cross put, mani inhnawl lem hi chu an tak zie chu. Hei en inla, tirko Paula khomin in tak a ti fut chu ning a ti ka ti hlak a ni chu. A san chu, amiruokchu ama hin chu a tawp a. Nuom lang lem chu kei khom tisa insung thei ka nih. Mihan an dem, mihan an soisel, mihan an hrilsiet. A hun loa pieng an naw le tirko tak tak ni lo an ti ni naw nim. An naw le poisa dit, poisa dawl an ti ni naw nim. Tam tak tirko Paula khan soiselna tuokna. Aman an zawt suk kha. Iemani a nuom lang lem chu kei khom tisa insung thei ka nih. Ni riet nia ser tan. Hebrai kara Hebraia insing, Benjamin chia mi, dan tienga Farisai ka nih. Ana ching tina mate tawp taka, ka Lalpa Isu Krista hrietna bik ropui lei, hnep hnawla ka ngai a nih. Chu chu, tirko Paula ṭawngbau. Vawisun ni hin eini khom, khawvel hi hnep hnawla ngai a, Lalpa hi ropui taka ei dawm sang pha pha chun, Lalpain mi dawm sang ve a ti ti hi ka ring tlat a nih. Chuleiin chun eini khom ei inbuotsaina hin ama ta dingin, tuor ngam dingin, nuom um ka ti tak zet a nih. Chu lai chun a tawpna taka dingin, ka lungrila inlang e bek bek hlak hi lai thu hi. Kei hril nuom chu, kohran khom hi a chang hin chu, hnam le hin, ei chawk pawl dup dupin an lang hlak a. Tuta Meitei le bui khom khan, mi tam tak ka na kawra, a tuhai khi lam chu ka hriet naw, an ti tina hai a. Khawtlang um naw sien chu kohran a um naw ding a na, chunga a na. Tihai tam tak ṭawngbau, kei khom ka na kawra, Hmarbiela ka um a, a lo lut ve a nih. Amiruokchu chuong laia ka lungrila lien taka um chu Israelhai chanchin hi ka lungrila um. Israelin Pathien a chawimawi pha pha. Pathien ta dinga a ngai ropui chana Lalpa hnung a zui pha pha le Lalpan Israel hnam kha a dawm sang a. Chuong chu ni loa khawvel ropuina le mawina ena Israel kha a hnam anga an suk ropui tum pha pha le Lalpan a kei hnuoi le. Chuleiin chun eini vawisuna hi taka mihai khom Lalpa ropuina dinga ke pena ei tlan pha pha chu, Lalpan ei mimal, ei insung, ei khawtlang, ei kohran mi dawm kang nawk hlak a ta. Hnuoia khom mal mi sawm nawk hlak a ta. Amiruokchu, chuong chu ni loa khawvel Ama chang loa suk ropui ei tum pha pha le, Lalpan ei insung le ei mimal khom ni sien la, ieng tik lai khomin mi kei hnuoi rawp a ti ti hi Pathien thua ei hmu a nih. Le a tawpna taka lut ei tih. Iem a na tawpna taka ei hang hril nuom chu, ama an thieng angin ei inthieng ding a nih. Ama an thieng angin ei inthieng ding a nih. Hi lai hi Chanchin Ṭha ka ti, thawnkhat Johan bung 3 chang 3na hin, tukhom ama chunga chu beiseina nei taphot chu ama inthieng angin an sukthieng hlak. Beiseina nei taphot chu ama an thieng angin an sukthieng hlak. Hi lai hi a na, famkim loveina ieng tin am inthieng ei ta ei ti el thei. Annawleh, famkim loveina hnuoia hin famkimin van Jerusalem thara ei lam tawl lut ding a na, ni tin indik deua ke ei pên tum, ni tina thienghlim taka nun ei hmang tum lai khomin ei thienghlim thei lem ti hai khom zawna tam tak a um el thei. Kei khom te chu ka lo zawna rawp hlak a nih, keima nuna khom ni sien la. A na, inthieng dingin a mi ko a, an ke ei zuk pên a, ei inthieng nawk ngai nawh. Ei lungrila lo chapo nawk hlak. Ei lungrila tam tak ngaituona ei lo nei nawk hlak. Iem ning a ta ka tia, kei khom voi tam tak kan ngaituo hlak. Amiruokchu hi lai thu hi kei hril nuom dan chu hi hi a nih. Nuhmei ei nei a. Nuhmei ei nei a, ei nuhmei nei zan hin, annawleh pasal ei nei a, ei pasal nei zan khom zuk ti ngei ti. Ei nei zan hin, ei nina kha suk a thi a, nina thara ei nuhmei, ei pasalhaiin an mi lang kai a. An mi lang kai chara iem a na thil um chu, nina thara khan, amiruokchu ei nina kha a bo ta leiin ei nuom zawng kha a bo a ni nawh. Ei nina kha, nina thara ei um ta a, papui nuna, papuia ka lo um ta a chu, ka nuom zawng kha ka suk i, ka de hawn el thei an ta nawh. San chu ka nuom zawng ti chu iem a na, tlangval anga khawlai leng dam, tlangval anga lo um dam, annawleh tu amani hmel ṭha deu ka zuk hmu changa la zuk leng nuomna dam, la zuk biek nuomna dam, annawleh la zuk soisak nuomna dam tam tak chuong chu um hlak. Amiruokchu iem a na, ka nina khan thaw lo dingin a mi khum te a ni chu ti. A san chu nina thar ka hmangai khan a mi pek ta a ni chu. Chuong ang bawk chun Lalpain nina thar a mi pek ta a. Ei nina thar ei hmangaina leiin ei nuom zawng hi ni tina hne ding le insukthienghlim dinga Lalpan a mi kohai, ei mi kohai ti vawisun ni hin ei hawn dingin nuom um ei hang ti tak zet a nih. A san chu ieng leiin am a na ei ti chu, a chang hin chu, ei nuom zawng ei hang ngaituo a, ei nuom zawng thila zuk tlana zuk thaw el hi ei nuom hlak a nih. Amiruokchu chuong huna khom, e, kei hi Lalpa nau ka nih. Pathien nau ka nih a, Pathien nau chun hi hi a thaw thei ta lem. E, kei hi, iem a ni, hmel ṭha deu ei zuk hmu a, ei zuk innui tum chang khomin, kei hi papui ka lo ni ta nawh. Ka thaw thei ta lem. Kei hi ka nuhmei ta dinga ringuma um ding ka lo ni nawh. Hi ni chu papuiin an thaw ngai nawh. Tlangval lai chauva thaw chi ni. An i, hi ngin ka lo um lem ding a ni nawh, ei ti angin ei ni khom Lalpa ta dingin, ni tin Lalpa le inpawl a, ni tina Lalpa le leng hmun khata ei ni khom, ei nun sukthieng dingin ei hang nuom tak zet a nih. Chuong ding chun Lalpan ei chan senga a tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien hmabula kunin ṭawngṭai ei tih. Hmangaia mi lunginsiettu kan Lalpa le kan Pathien, tukum September kum thupui dingin i Pathien tuok dingin insiem zo rawh tiin September thla sung po po kan ngaituon kan inchuk a. Nangin i thu ropui takin i kohranhai i mi pawl leiin kan lawm, lawmthu kan hril nawn che a nih. Vawisun ni hin kei khom ieng leia kan inbuotsai tu lam tiin nangma thu kan ngaithlak a. Nangman i sandamna la chang lohai nangma hmel pu thei dingin inpuong ding chen a tharin kan ngen nawn che a. Khawvel ropuina le mawina kan hnawt mek lai hin nangma le intlona kan nun sukthienghlim a, nangma ta dinga chân ngama ke kan pên theina dinga huoisenna mi pe dingin a tharin kan ngen nawn che a nih. Nang le hlim taka leng hmun khat thei dinga mi ṭhuoi dingin Sandamtu Isu Krista hmingin lawmthu hril zing pumin kan hni che a nih. Hun ei hmang zo ni raw se.